Aplausos entonces para la señorita Martina. Color favorito, el color amarillo. Comida favorita, el chipilín con coyeu. Pasatiempo. Ojo, chic. Ese es el ingreso de la señorita Martina. Bien, seguidamente observamos el ingreso de la señorita Mikinzahurro, dice. Recibamos entonces a la señorita Mikinzahurro. Aplausos entonces, señoras y señores, niños, niñas. El color favorito es el negro. Comida favorita, el nimejiat. Pasatiempo, maon koyeu, dice. Eso es. Aplausos entonces para la señorita Mikinzahurro. Bien, como siguiente participante de esta hermosa noche, tenemos la señorita Acedo. Su color favorito es azul. Comida favorita, el tamal. Pasatiempo, Sabo Chap. Así vemos entonces el ingreso de la señorita Acedo. Tú me tienes que creer a mí, yo te lo juro que yo no fui. Si te vienen a contar cositas malas de mí, manda a todos a volar y diles que yo no fui. Todos me dicen por ahí que... Falta una participante más. Que a ti te dicen... Tenemos entonces el ingreso de la señorita María Choptun Jiménez. Recibamos entonces aplausos para la señorita María Choptun Jiménez. El color favorito es el casquelet. Comida, caldo de cocoy. Pasatiempo, Sabo Chap. Fueron las cuatro participantes, como también en el programa aparece una coreografía para ver quién de las cuatro, pues, tendrá la dicha de tener el cargo de señorita. Ahí observamos la gran coreografía entonces. Muy bien. Vale, la música. Vamos a tener entonces las palabras hermosas y elocuentes de la señorita Martina. Buenas noches, querido público, querida concurrencia que nos anima y nos realza esta noche. Yo vengo de la comunidad de San Marcos Huista representando. Mi hobby favorito, pues, es ir a pepenar coyeu, y también me gusta ir a pepenar aquellos ocos. Mi color favorito, pues, es el color verde. Les pido aplausos a mis compañeras y que gane la mejor. Fuerte los aplausos. Aplauso. Muy bien. Seguidamente tendremos el gran mensaje preparado para la señorita Mikinzahurro. Bueno. Ay, muchas gracias, profe. Muchas gracias. Mamin, mi'ay, hantaj hex nixhtej unin pulan iltij sb'aq' hesat eti'. Mama' jurado calentador. Corporación de la Municipalidad. Hantaj hex koko de hex eti'. Muy buenas noches. Hayinti'an, Mikin Saburro hinti'an. Y koko stal kaw nhe hinb'ita yah, mach stal txumal yah wey paxal ay. Y yo kita kanh Saburro xhi, wanha manhkoj nixhtej konhob' anab' chokanh wa'awanilan, Mikin Saburro. Y walinan, mi'ay, matoj chetapnikoj hinpensar. Tokalanh yu chew xhi tita, matoj yu reynahil to hinsay hunuj novio. Xalax wet chay huna tita, kaw ay nixhtej saq'al jilni, to wab'en to ay heyunin cheyah matan hunuj aq'b'alil. Xwaltipaxoj ek'alanh yok yul carro kat stita yah hununh aq'b'alil, maka ta ay heyichamil cheyapaxtoj, kochey ya' mama' tu'anh. Y lahwi tu' xin, heb' ix wetb'i ti'an, huya' chuya' majab' nayi, xhi kanh nixhtej tza' yoj usb'ixhtaj oj. Y kanab' xhi la, y kotxanhe nixhtej iwo'. Hunte' lakob'aj, kotxanhe nixhtej lombriz, nixhtej lukum. Hunxa tula, huya' chuya' chukb'al k'oy heb' ixtaj oj. Y hunto yich'an tiyoxh ta cheyaq' hunuj hevoto winh. Y ta chin'iwahoj ay mixhin pixhta yu paxeb'ya'. Aypaxkoj nixhtej yunin tu' candidato li ta chonh toh wil koyamanil. Kawich'an tiyoxh mamin, kawich'an tiyoxh mi'ay. Jilwej kob'a hekal, cheya' cuenta heb'a. Ch'an tiyoxh. Ch'an tiyoxh. Muchas gracias, profe. Ahí estamos, señorita Mikin Saburro. Como tercera participante de esta hermosa noche, las palabras de la señorita Acedo. Paxanti', mi'ay, paxanti'. Paxanti'. Mamin, mi'ay, nixhtej unin. Hantaj hex turan iltij sb'aq' hesat yul hej nixhtej celular chet ay tzejan tij sluz ale tu', chintiyoxhli teyet. Hune' ni'an hinparticipación ti' yu wa'ni pelear ni'an hinderecho. Mach wa'anh. Yaja' hoy xa aypaxoj ni'an señorita independencia. Ha' chonhul ja' pelear tinanhanh. Ni xeti' mach yacaso. Ay tiempo tika kuk'ul ch'an chute yaja', mach yacaso walinan, ay hinprincipal yinh hune' q'inh ti'an, niman chute k'ul, señora Acero, xepin mi' winhan, como ay tiempo tonhe ta pak'la wehan, yaja' mach chu han, ch'an tiyoxh. Aplausos para la señorita Acedo. Seguidamente, las palabras de la señorita María Choctún Jiménez. Mamin, mi'ay, nixhtej unin, nixhtej tzehtaj, q'opohtaj, good night, buenas noches. Chintiyoxhli tet hune' ajwalil ti'. Querido público, hantaj hex lanhonh heyili, hantaj hex chonh ilpax yet norte, chintiyoxhli teyet, ta chetxum tzet chiwal ti'. Walinti', xahan hinto, 16 años hinto chinalax ko reynahil ti', chinul wa' competir eti', haka' cham yalni ix ixtaq'an yaq' ti'. Ta ay hunuj hawinaj chochen winh, chinsay hunuj novio to chintzumb'elax say wichamil, uxin, ay, Dios mío, con nervioso. Ay, ya, muda, reacciona. Yich'an tiyoxh teyet, hantaj chexul eti', hekal yamanonhwej paxoj chonh ek'oj yinh desfile an. Yich'an tiyoxh, gracias. Thank you. Muy bien, eso ha sido las palabras. Ahora vamos a ver quién de las cuatro. Vamos a aplaudir para la señorita. Aplausos para la señorita Martina. Bien. Aplausos para la señorita Mikin Saburro. Ya va un poquito más arriba. Aplausos para la señorita Acedo. Aplausos para la señorita María Choctún Jiménez. Está un poco reñido. Aplausos para la señorita María Choctún Jiménez. Aplausos para la señorita Mikin Saburro. Bien, primer lugar, la señorita Mikin Saburro. Bien. Coronaran, man, profe. Colocamos la corona. Ah, chingón. Seguidamente, el cetro. Y por último, la banda. Solo que como es color favorito negro, ¿verdad? Y la capa. Ay, muchas gracias, profe. Muchas gracias. Ahí está. Muy bien, eso ha sido la participación. Música para bajar las cuatro juntitas para que se acabó la comedia de estos grandes amigos de Yul Peyab'. Una música ahí, por favor.